Эндер Морган, в своё время они своровали мал-мал. И это действительно на них действует. Родовая карма вот. Родовая карма. А бо аарыглар дээрге, а болезни — это немножко другое. Тоже, это тоже родовая карма, но карма немножко такого. Другая. Ну, не... Аарыглар база тоже, ну, тоже неприятности, конечно. Но это тоже родовая карма, но она передаётся по наследству через гены. Геннер диди. Гены, вот как сказать? Ну, авазы, бабушказы. Ну, есть такая наука, генетика называется. Есть такая, помнишь, вот, а почему американцы изучают эту науку, генетику? Почему они её изучают хорошо? Я сначала думал, зачем они генетику изучают? Через ген они вот гены изучают, да. Да, вот и ДНК, вот это. Болезни изучают. Да, вот эти ДНК, они тоже взаимосвязаны. Через как бы родовую карму. А хамааржыр вот так. Кым-даа башкы чүл ол, өөредип турган суртаал. Как тут зовут его? Тинлей, да? Или как? Ну, ДНК говорит. ДНК сейчас, что ли? А? Геше Тинлей, Геше Тинлей. Геше Тинлей, да. Ага. А он же так учил, да? Ну, есть книги много, которые он выпускал, я просто так, я... У некоторых бабушка, например, от инсульта умер, мама, например, вот сердечный, да, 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 приступ. Да, да, да. А у детей по женской линии, оказывается, тоже сердечные вот такие болезни. И тоже. Такое тоже бывает. Тоже, да. Родовая карма. База ындыг болур. Таких случаев много. Он, ну, я могу даже тебе рассказать, вот случай такой был. У меня, ну, мне там дядя рассказывал. Он уже, ну, ещё несколько лет назад мне об этом говорил. Но это было ещё... Там есть родовой клан, да, аймак бар. Родовой клан в Эрзине. Они в своё время, где-то в 20-х годах, нет, в 10-х, в начале 20 века, это было очень давно, это почти 100 лет назад было. А шаанда они тогда, ну, во время репрессий, что ли, я не знаю, убили много людей. Островной аймак. Ихнее поколение до 40 лет никто не доживает. Вот за ними наблюдают. Карма, да? Вот. Это тоже родовая карма. Родовая карма салгалдан дамчып турар ёра. И на них, из них, он замечает, что из них вот этих, этих клана, да, эти родового клана, никто до 40 лет никто не доживает. И шынап-ла, наверное. Он за ними наблюдает уже. Он за ними наблюдает уже почти 20-40, 40 лет за ними наблюдает. За этим кланом. За этим вот, да, салгал диди, да? Да. Это в Эрзине есть такой, ындыг аймак бар, он там, ну, сам боду малчын. А он за ними наблюдает, где-то они недалеко же живут, соседи там. И живёт, за ними наблюдает уже много лет и сам удивляется. Бир көөрге-ле, дөртен хары кым-на четпес. До 40 лет никто не... То ли болезнь, да, то ли там айыыл-халаптан, да? Да. Авария бар ийин. Что-то у них, ну, в общем, в основном у них болезни. Они до 40 лет не доживают. Бывают случаи, что там психически там ненормальные тоже рождаются. Такой тоже случай. И он сам удивлён. Потом он за ними наблюдал долгое время, потом мне об этом... Причинно-следственный же. Причинно-следственный, чылдагаан үүле. Ийе, ийе. Ону чылдагаан... Чылдагаан үүле. Ну, и таких историй очень много, кстати. Да, судьба, да, салым-чолун чалдыр таварыштыр. Но это салым-чол бичии өске. Салым-чол, да, салым, судьба, да, салым дээрге это, знаешь, это несколько другое понятие. Салым-чол дээрге, судьба дээрге, например, ты там живёшь, да, и так кто-то предсказал, там кто-то тебе сказал, что предсказано, что ты будешь жить так-то, так-то, но ничего не сможешь изменить. Ол дээрге, ну, судьба дээрге. Судьба. Салымың. А ол же шынында болза ындыг чүве чок, шынында болза. На самом деле всё от тебя зависит. Потому что от его причины, следствия уже, да, кылган үүлелеринден хамааржыр. Если ты какие причины создал, ты такой результат получишь. Результат, ийе, шын. Шала ындыг чалаан турзаар, сээң байдал туруп үнүп бээр, үүле чедип бээр. Но это зависит от тебя, какие ты причины создаёшь, а не какая-то судьба там тебе предначертана, там, где-то там, где кто-то тебе предначертал, в гороскопе или где-нибудь там что-то тебе предначертано. Такого на самом деле нету. А ол же меге. Шынап. Ол же меге деп. На самом деле есть причинно-следственный результат. Вот это решающую роль играет, да, чем вот эта судьба, которая, или салым-үүле, ол же меге деп турар. Чүге дээрге мы сами, чүү дээр ийик, творцы своего счастья и страданий. Творцы своей судьбы, или как сказать. Чүге дээрге судьба нам не подсказывает. Ага, да, не нам что-то предначертывается, а мы сами. Смотри, даже если человек, у него с рождения плохой, в плохой семье родился, там, в плохой бедной семье или там, он всё равно старается как-то жить, но работает, честно зарабатывает деньги, он всё равно когда-нибудь всё равно дөмей-ле на ноги встанет, даже если не сразу, но всё равно когда-нибудь на ноги встанет, пытается как-то честно поступать свои поступки, зарабатывать честным путём, всё равно он когда-нибудь всё равно бажын путчу үнүп бээр. Ну, хотя у него прям вроде там сказано, что он там в бедной семье родился, там такой неудачников, там, но всё равно он своими стараниями, так что от него самого, он своими руками создал, на ноги встал, понимаешь? А если даже человек, смотри, если он родился в такой благородной семье или даже, например, в богатой семье, да, но он поступает безнравственно или как там, ну, там хитрит, обманывает, там, ну, плохое делает. Ну, по жизни такие плохие вещи, поступки совершает. Она и ярный, и жарный, он всё равно когда-нибудь, не сразу, может, всё равно придёт к разбитому корыту. Да, да. Помнишь, есть такая сказка? Куруг дүжүп баар. Сөөлүнде, в конце жизни. Как было, так, да. Куруг дүжүп баар, понимаешь? То есть он встретит свою старость, ну, недостойно, недостойно. Понимаешь? Вот так, поэтому от человека самого зависит, понимаешь? А мында салым чок, мында чок, соонда уже. Ол бисте бо хамык бо ошибкага, частырыг кылып турган бо айыыл-халап, вот эти вот ындыг хамык бо аарыг-аржыкка кээп, ол бистиң иштинде девиделдер, дүвүрелдер болуп тур ышкажыл. Девиделдер, дүвүрелдер ол же карма болуп турар. Девидеп тур сен дээрге. Ол кармадан келгеш, оон соонда ол девиделден бир айыыл-халапка таваржы бээр азы ындыг боор. Ындыг ышкаш чүве-дир. Ындындан чедип бээр ам. Ол салгалдан чедип бээр. Оон аарыглар база, болезни тоже вот, причина болуп ынчалдыр чедип бээр чүве-дир. То в раннем, или то молодости, то ли старости ол аарыглар көстүп бээр ам. Ынчалдыр. Ол карма. Мне кажется, надо вести такой правильный образ жизни. Оон мээң чанымга эскердим. 3 харлыымда, 3 харлыымда. Ол как раз ол где-то поздно вечером. Демги, демги ол дядя мой, ну, дядя мой. Ну, он как раз, он до этого, осталось несколько дней до его смерти. Я это почувствовал, кстати. Типа, сен Чүге дээрге мен, чүге дээрге, чок, это не от этого. А чүге дээрге 2 харлыг, 3 харлыг улустар бичии база анаа ажык. Ийе. Тускай оранга тудуш бооп тур. А, бичии уруглар, да. Как бы у тувинцев. 3 харлыында бичии улустарынче чаа ажынмас, чүве, до 3 лет ажынмас. Бурган-биле харылзаалыг. Бурган харылзаа. Ынчан уже шаг ындыг. Барып уланар болза ону тудуш бооп тур. Ынчангаштың мен ону билип каапкан. Ооң ышкаш олурар кижи, кижи кадыы. Кижи олурарга кижи кадык бе, кадык барын. Мээң бо ачам сугнуң, ачамның ачазы рактан чок апарган. Ачам база рактан чок апарган. О, мээң база бо аритмия турган база, оглум база аритмиялыг болуп турган. Ол аритмияны эмнеп каан. Ол база ындыг. База наследственность. Карма. Причина, следствие. Ам ону эдер болза, ындыг специальный практикалар бар. Нёндро дээр. По-тибетски нёндро. Ам бистиң, оон бистиң тывалап чогум арыглаашкын дээр. А оон арыглаашкын. Специально есть такие практики. Нёндро простирание, нёндро прибежище, нёндро Ваджрасаттва, нёндро гуру-йога. Ындыг специально арыглаашкын практикалар бар. Оон бир-ле дыңнадым бо башкыдан, Буян башкыдан, оон соонда бо Камбы-лама тыва дылче очулдуруп каан чүвелер бар чүве. Бар, бар ам. Тариналар, судур, демги тариналар, демги ол номнар, суртаалдар тыва дылда чорду. Эки чорду ол чүвелер. Ону вообще кижи боду катты хара. Демги тыва тоолдар бар ышкажыл. Ты уж помнишь, «Үш эртемниг оол». Че. Тыва тоолда. Ол тоолдарны канчап каан, канчап тыпканын, төөгүзүн меңээ чугаалап турган чүве, бир кижи чугаалады. Оказывается, ындыг чорду. Шаанда-даа оларның практиказы шыырак чораан. Шаанда ламаларның-даа, оларның практиказы. Шыырак ламалар чораан чүве. Ол улустар ынчан: бо бис катап дөмей-ле Тывада төрүттүнер бис. Именно ол как раз бо коммунизм үезинде, бо репрессия үезинде, коммунизм үезинде дөмей-ле кижилер төрүттүнер бис, катап Тывада төрүттүнер бис. Ол улустар баш удур көрүп каан, өттүр көрүп каан. Ынчангаштың ол өөредиг, а дөмей-ле ол сарыг шажынны хоруур үези чедип бээр. Үезинде канчаар дээш, ол улустар ынчангаштың ол кижиниң сарыг шажынны тоолдар кылдыр хуулдурупкан. Аа, тоол ышкаш кылдыр, ындыг чижек кылдыр. Анаа тоолдар ышкаш хуулдурупкан, аа? Ынчангаштың «Үш эртемниг оол» дээрге, ам бо үеде вообще ындыг ном бар, Геше Джампа Тинлейниң ному бар, «Три основы пути». Оказывается, дөмей болуп тур ол чүве. «Три основы пути», «Үш эртемниг оол» ол ном болуп тур. Просто анаа хуулдурупкан, шын, анаа тоол кылдыр хуулдурупкан. А бо ону номчуур болза, если на русском языке ону көөр болза, «Три основы пути». Кара олчаан дөмей деп болуп тур ышкажыл. Ам бо тоолдар. Кайызы дөмей. Өгбелерниң чажыпкан тоолдары ол. Ол Тибет, Тибеттиң кезээнде дөмей болуп тур ышкажыл. А бо үеде сейчас переведено на русский язык, она с тибетского на русский переведено, это называется «Три основы пути». Мындыг ном бар. Можешь купить даже, почитать. Бистиң вот «Үш эртемниг оол» деп тур ол тоол. Тибетче чүү дээрин көңгүс-ле. Да, он давно уже там. Когда вот. Шыырак лама башкылар-даа өөреткен. Анаа ынчалдыр-ла чок кылдыр, тоол кылдыр хуулдурган. Таких примеров очень много. Ол номнал ам бөгүн дендии болуп, номнал ыстыкка солун болган-дыр эле. Оон ынчан мону эскергеш, кайгаан. Чаңчыл ону, ол карманы ол ынчаар арыглаашкын төрелдер, катчыыр ужур нёндро, нёндро простирание болур болза. Чаңчылдың ол родовой карманы ынчан арыглаар. Ол ДНК-зы, ол наследственный аарыын ынчан арыглаар. Оон ол буяннар база кылыр, база кижи буян. Буян база кылыр. Дуза кадар аан улустарга. Дуза кылырын база билир аан. Кымга, кому надо давать, кому не надо. Салым-чол боду чорудуптар. Дуза кадар. Чүвелерге мерген угаан база херек. Ам шуут анаа херээ чок. Дуза анаа арагачы улустарга дузалашпас кажан-даа. Таакпы база, таакпычы улустарга таакпы бербес чүвелерге. Улустар ооң чүү-ле буян эвес, олар анаа чүү-ле болур, кады үрээр аан. Ам салым-чолга дуза дилээрде таваржы кээрде дузалажыр. Это надо, знаешь, знать, кому помогать, кому не надо помогать. Кому сколько помогать, кому не надо. Ол база мерген. Ол кижиниң кармазы оп болур-ла дээр. Да. Ындыг улустуң ооң база, ону албан ону эртер аан. Албан ужурун дөмей-ле эртер, дузала. Тең дуза чеди, аарыг дөмей ужурун, ужурун дөмей-ле угааны-биле таваржыр аан. Ындыг улустуң салым-чол аайы-биле дузалаар. Да, мерген угаан таварыштыр дузалаар ужурлуг. Ынчаарга, чтобы он сам осознал. Миниишкин чогундан база дузалаарга, улустарга дузалаарга, улустар. Чүнү минивес боор. Бүрүзү минивес боор. Бодун минивес, чок болза херек албазын. Ийе, ийе. Ам арагачы улустарга вообще дузалаан херээ чок. Помнишь, когда мы, где мы сидели, вон там, на башне там? Ийе, ийе, ынчан чоолажып тур сен. Бир эзирик кижи бир шаалда. Ийе, туралап келдик деп. Анаа чүү, кандыг-дыр ол, ойлап. Кто тебя уважает, чүү? Она вообще на кино, мен чүү, мы вообще к нему, мы же не просили, чтобы он к нам подходил. Ол салым-чол ынчан чорудуптарга чадаза болзун. Ол анаа так чүү, моондак чок. Бир моондак, шаптараазын, моондак турар. Анаа вообще я его даже первый раз, никогда ему в глаза не видел вообще, кто он такой. Хажыттар сосыртаттар соркун. А вы там арендовали, что ли? Ол бажың арендовал турзун. А кто он такой, откуда он знает? Я вообще первый раз в глаза. Ол салым-чол боду ынчан чорудуп турар улустарын ынчалдыр аан. О, база бир медээ болуп турган ынчан. Кайын кайгаан. Шупту долгандыр болуп турар медээлер. Бо кээп чорда-даа. Ну, это надо сайгарар ышкажыл, сайгарар болза, сайгарып, мерген, анаа сайгарар. Улустар уже миннип эгелээн-дир, уже ам хөй улустар уже эмдигээ сүзүглеп, уже миннип эгелээн, улустар чүдүлгеже кирип эгелээн. Ну не все, не все, не очень многие. Это некоторые, только чүү-ле, таких людей мало на самом деле. Пардон за вещи. Я вот сколько бүзүрээр, а в основном люди серые, не осознают, в основном люди, она серая масса. Ну, есть некоторые, которых я знаю, да, они осознают много чего. Но в основном люди серая масса. Анаа, да, там, лишь бы прожигать свою жизнь. Анаа буянын, анаа чыылган буянын төндүр берип бар. Олар төндүр утказын билбейн-дир. Сен, ооң утказын. Утказын ам билбейн-дир. Чүрээнге четпес, ол тибет дылга номчуурга, ол ооң утказын билбейн. Бодунуң дылы, төрээн дылынга номчуур болза, ынчан катай-катай сүзүглээр болза, ынчан дээштиг болур, күштүг. Утказын ол хотя бы утказын билбейн. Бүзүрээр болза, ынаныр дээн болду. Төрээн дылынга болза. Ындыг болуп тур, мен ону эскерип чоруп турган мен. Ну, всё, болур. Ындыг чүвелерни эскерерге чогум эки. Ханда бо башкылар тыва дылче очулдуруп турар чүве, номнарны-даа, суртаалдарны. Но это всё равно, понимаешь, очулдуруп турар болза, ам мону номчуп сайгарар, улустарның номчуп, ну, анаа сайгарар, иштинде чоолажыр, үндүр сайгарар, анаа просто если книга просто так лежит, а какой смысл? Просто так лежит. У меня тоже есть книги буддийские, но я так читаю, иногда почитываю, потом, когда кое-что до меня дойдёт, ну, смысл этой книги, да, начинаю раскрывать, там, людям объяснять, оон тайылбырлаар улустарга. Ооң соонда, когда ты объясняешь, ты сам тоже учишься этому. Өөредип турар. Когда ты учишь других, ты сам этому учишься. Ну, эскердим. Ол тариналар шуут ынчан тибет дылга артып каар чорду. Ам ном, ол суртаалдар, номнар ону очулдуруп каарга эки-даа улустарга. Ол Буян башкы, ол Камбы-лама башкы, ол ынчан өөредип турар, эки чорду. Четтирдим, акым, суртаалга эки, өөредигге эки чүвени дамчыттыңар, акым, дендии солун болган чүвени өөрүп четтирдим. Ты с мамой даже, да? А он кашка уже? Авам 60 ашкан, 68 хар.